Itte aaxxeena'ona shucheti Kafi televizhiine dabbechina'ot, Kafi televizhiine goorooch qannayit haaneena'on yecha giddet haaneena'on yaabe Mihret Maamiya googi diddem taane. Ciirooch beddaa noona tooki gallaa haaneena'o waano beshemmona. Qaabaabi gime Itophiye macceenoochi woraafe hilleenona Goye biire wulleeno doono Maasrasha Balach diiret gofeena'o yaabechoona macce kuxino yeshe shuune daachino tunoon bekkiimone itone. Woraafe hille qeejjechino ebin bo ito Kafi umiye diiddaaroona gofet iibbe kexoona Kafi televizhiine aade gofoon diire shafrooch bo daane geddis iibbaatoonin haanuun qanne shakkito Nushunayo Taammene Beyyenne. Kafi guudooch barbare gaacoochechemi gofeena'o guude qeejjoona maccoona gofiye toommooch daneheete. Eboshiche Kafi umiye diiddaare iibbiyoona kashee kexoona ebiyoono Kafi shiishe televizhiine aado diiriyooch beddite. Ebi gofeena'o iribanoon kuxoona diiritino qaabaabi gime Itophiye macceenoochi woraafe hille qeejjechinoona Goye umiye biire wulleeno doono Maasrasha Balachine. Hille woraafe qeejjechino ebi shafroocha bo geddit iibbaatoona gofeena'o kotte goor guudo tuneba woraafo wodde irteena'o daggoochi beet goorooch bi kottetoon gubb wotte shalligichitone. Koniye shiicha oogat nuggusho Yeeri gallate beggito qaawiyo. Amoocha no getigaata hin gofeyo bi kotte beggoora no guude raggooch tuneba no shawee raggoochi bekkebeet mooyina'o woddena wonere goorooba. Tunebaani ebi gooreena'on gaawe mallooch wochoona eboommi gofeeno diiriyo becho geeciimmone itone. Ebicho eboommi gallaame shuuneena'on kuphi dabbiyo qaawimmo tunoono shalligichitone. Kafi televizhiine aade wulleeno doono Asiraat Hayili aade shuuno ebiich beddaha shaggemmochi ibaareti kuxina'on galletetone. Echet shuuneena'ono toocooch shakkiyooch ando gogoona shuuno qaawimmo tunoon daakkoona diiret gofeena'oche Kafi umiye diiddaare shuunechina'o daggooche no iibbaatitino getoochena eboommi mallee beemo kitaamitooch oogichi gaaccimmone iteete. Ebicho guude qeejjoona barbare kuxina'o galletiya beddiyeete iteete. 74 miiliyoone biroye dambe woxxoona gofet Kafi televizhiine aado diirete. Ebi gofe diiriyo maccooch qoco noonoona kiino ebiyoono barbare yiiphenoon umiyooch gaaccimotinoon diire shafrooch daanetina'oche no iibbaatitino gettiteete. Ebino Taammene Beyyene dabbimmo mogiddeemmone. እግዚአብሔር አይራቀን። የወገን የዘመድ የጓደኛ ፍቅር ለዚህ ሕዝብ አይለየው። ወጥቶ ገብቶ ሰላም ይሁን። ጩኸትና ጫጫታ ከአካባቢው እንዲርቅ እግዚአብሔር ይርዳን። Diiriye shafrooch danetina'oche no iibbaatitino immiti qoyitoona hin mallo yemeene macceecho wottetone iteete. Beroone ebi reediyoona baach gaachaabe wodde gooro yagito noone, ande hini gofe qechiyo no kiinoon tuneba no guudooch beet wodde macacikkime mooyina'o beeteete, wodde investimenteena'o beeteete, wodde gaanneena'o beeteete getone. Ebi gaanneena'on aagetooch arichiyooch, beet maccooch arichiyooch ooge mallo qechit hinno tunet qoodooch, Kafi macco hanaach oogichi imirite immi shalligoone tawaan bekkebeet. O illa Yeerich galleto beda, Yeerich naado beda, no macco qaati beet qaato hanaach batti nooch kaatto qechete beet shalligoone beeto. Kaatto qeche beet tayit shalligoomone, no macco ebi aaf bi qaati beeto, bi ciinni beeto, bare aagetooch beeti miidiye zerfoone, no macco ubba beetoocha bi ciinni beeto, andotta hini Kafi shiishe televizhiine aado qechiyo, nooch oogichi no maccoocho tuneba, taacho tuneba, oogichi macacikkim hinnoona bi shuune be shuuno tune qoodooch, ebi bulla no maccooch bi daneti malloon no macco gaawooch bi gaachemmooch, tawo imirit no maccooch ooge imiroore be shalligoone taa beeta. Ebi baribare macce kuxina'oche boono imiroon getti beeti qoyite immechina'o, andin goore beemi aaxxoon waatiyaanoon gofo diiriyooch bi beddaha shuuneti kuxina'o galletiya beddemina'o tunoon biriiteete. Zoone astedadero tababbari, televizhiine xaaboon mari'i beetalla, koniyolla tuneba koniyolla mulloona tiigaata baachi, daggoona neecho hakkeete, daggoona irtooche, anta ciinoochena hizbo echeet mooyo alle, bi bajeetoochene, hakkeegaata, shappitoocholla beet mooyooch, no kicha'a, no aqime wotto, no daggaata gaawa. Ariyaaneena'o gin, wodde moogetu hakkeete. Ariitooch wotta kettoon. Ebiyaaf no baresho shuuna no waato beet. Ame saahiyoochena, wonna Jimmi hospitaaloon Kafi hizbo waaxxa immite, arooch echete. Jimmi isteediyoomon ta idimoon ariit, aroocho amma kaachete. Arooba waaxxa immiteete, noon heena'o, noon deena'o. Andi wotta hinich aqime dambene shappite beeto beegaata, no aqime wotton shilinkooche, sumunooche jammareshooche imi no getan, shappooche nena aleme shaggeti arooch shagoone hasaaboone taa beeto. No beeti beemi aaxxe shalligoona oogichi macacikkimmi hinnoonane hini no hiinxo, no shiishe aado ciimo nooch oogichi macacikkimmone. Ebi amoone, no aaf beeti no qeejjechina'o, beteley kottitina'o beeteete, dag shakkitina'o beeteete, andotta ciichitina'o beeteete. Eboshi ooboshi no qeejjechina'o, no yaabi beeti no maccoon, no indeen, no bushoon, no gurmaashoon yaabi beeti no qeejjechina'o hin no shiishe aadooch boono geddit qiico, boono geddit qiico ooge woragaan hakkimmone be shalligoone taa beet. Hin gofo yaro, gibeno, eeno, animoona shaahemo shenoon bariyaanoon maccooch gogoona gaaco immeemmo tunetooch echit shuuneena'ono gogoona toociyo ubbaane quyeehe iteete. And illa waaheyam hanaanno shuunetu amoo gaata. Hanaanno hallitu amoo gaata. No buushsheena'o, aree daggo bekkemmina'o, wodde mooyina'o, timirto danemmina'o. Lakka eboomo Kafe beete geta baro woriganemmi shuuno, shuunono qaawiyem shalligoone tamag beeto, shappito no ceechehon, ebi shuune i shaggiti taateena och oogicha gallato no maccee shiggoona. Andoonin ba shuuno kettoonoone, barbara shuunetina ono hiinnane bi bekkemmo getono. Wodde moo shuuna bennoon, gin bekkiyaanoon, amooch bekkem, eboom xaabo allal. Ande biye namba, bare shuuneto bekkemmone, hiniyo bekkemmone, shuunetina onta geto koye, ibare moochena, ibare maacoona, ta wolla bare gibeno beegaata, andino limaatocha ikkonoone getono. Bare gibeno ta begara, ebiyafi ikkafon yaw, taqaawami parti tane, ando aroche ta beeto, tune bal hinino samamay. Taqaawameto tune ba, ta daggafto nam hinnal bi besham. Kafi guude Biltsiginne Parti koci yegatte wulleeno genne Xiyon Taayi boqoonona guudo macceen yoona qaatoon shiichoona shuune beto tunoon gattitone. Ta imirito illa waa beet shiijjeroch ooget gaannone kotiyaano hamma beeto andariche beeto mo woraafo waata beero dubba kiraayocheno beeto hin Kafe Televizhiino wotta bi koceeto e hach xebbe beeroche bi shuune beecheto. Istuudiyo ritebe, biiro ritebe ne bi beeto andinichena gaminni tiinnona, no qaatit qaatoona, shuunemmone immi gibeno taabbeete. Baro wotta, kirayoona beet beerena'o hini woyemmina'one gaannoone. And no kichit woxxo ooge genje gooroch, woyem shiijjeroch, ooge gaannoone, neexe gaannoone, no kotito ebich ooge emiroone. Andinet gofo ubbini ceechitone iguude qeejjootuneba Biltsiginne Parti gebiniyache iti genne Xiyon Taayi echet shappoon gabaatoocho andi qaxxo kaamoone itone. Hini bishigoona Kafi Televizhiine hintsoone woy gofoone. Kafi Televizhiino wotta wodde shuunoone bi shuunemmo. Arichiyoon shuunihe woy maastawoqiya. Televizhiinechi maastawoqiyoon shuunihe gabiyo danehe. Ebich macco, beteley gaannechina'o boonesh gaannoon arichiyoona. Wodde bunee gaannechina'o beeteete. Wodde giixechina'o beeteete. Boonesh gaannoon hin televizhiinoon gaachoona boonesh arichiita. Aroche giyem gamiyoona. Echet no bare gabberootune ba, bare bare qiicena'on ceecho hakkiyon. Wotta ebin hallit Biltsiginne Parti yawo kottito ciichemmone immi shalligoo beete macco amonna gaabbo biich giyaye. Ciyemmone, ebich shaggit daqqoch wotta, echet koore qiicena'on ceechire shuunemmone immi gibeno taabbeete. Kafi guude qoco turizimona isporte yaabe wulleno doono Netsaannete Birhaani gofe diiriyo guudoch dane beeti Kafecho naa'o tsaarina bare maccenochi yiiphoon gogoona uumiyoch gaaccimmone itone. Aadoo biqilloon hakkeemmoch. Tophiye daqqona bi tunena beetena, aagete daqqona beddaana, ariches noono bi tunemmoch, hin televizhiine aadoo bi kaache heeno oogetone, ebi maach, qocoona Kafechochi qocoon uumiyoch diciyoch, gamichi daamoch tunaba. Hini no kitaamatoch beeti, turizime shage xaa'eenaon, barbare kiine xaa'eenaon, ashaloona, ebi maach beeti qaapheenaon arichi aagete daqqoona aricheti aa'ootiniyoch. No guudo ebo moono aagetona tuna ba showe daqqoona aricheto bi tine momoch shin televizhiine aado bi kaachem heeno oogetone. Ooge heenon kaachem shuunena'oche ko miidiyone. Miidiyo ooge heenon kaache beto showe dicoch, uumiyoch, diggitinoch, galla meqejoch, ebi maach won diggeti doomon, qocono tuna ba, turizimona tuna ba, noonona tuna ba. Ebin gamichi amoch, miidiyo kaachemmi heeno tuna qoroch, hanachini miidiyo diiriyo, hinno doommat shuunena'on, gamichi dicoch, beshe indere ka heeno kaachemmone beshalligoone, taimem. Gogoona taachone ishuno qaayimmo tunon biriti doono Netsaannete Birhaani ubbe kaatona gaaco bimmemoch echet shuunenon gabaato ubbuwaane quyeemmo tunono daakkitone. Diiriyoon beqqimona no ibbaatit aade barbare gatte shuunechina'o gofe diiriyona boonoshi imiroon gattitete. Qoyte immechina'o aado bareena'ona Tophiyona biqelloon bi hakkemmoch ashiraachona qaam qiicena'on ciinnim kuxina'o ceechemmocho echetete hando dakke hanoch tammene beyyene. Guttu maara shirte maarenatti ciirochi qaabi reediyona televizhiine kocooche shabaattoch gutte saate ayyeroon baach gaachona shuunoon kottit Kafi Televizhiino ariyaachi gamiche shuunoon shuunebe yaqite. Boshicheno ikko andi gooro shaggiti daqqoon quyeti gofona qaawam qiicinoon ceechoo tunammona. Diida shafiroon beqqimona no ibbaatit qoppechina'o gofo biich bedona boono emiroon gattiteete. Keto no timocheti ihanachi gofo shuune ebichi daqqoch bi bedo ooge nocho taacho tunaba, Kafi shiishoch ooge emiroone getona. Amoche shokke bootocheti ya shokke xaa'ocheti ya ana andi no ajje gofo, plus 4, G plus 4, gofe'i, diiriyoch bi bedona ooge emiroone taacho ayeto, ooge gaannone wota maccocho. Kafi shishe gofo ebi diiriyo bedo ooga imiroone, are gizoch no gofo aallone. Wodda gi gooroch ebi abukade xephoch wedda he kotabe no yagena. Abi erediye aado nochi koore kexon nooch immi bi gedeena boonoshich wotta ta oogichi gallatoho. Gallatoho boonoshi shaga gallatoho. Ebin boono meena arooch gaacha qana bi beehon gofe iratoona no beeteena ande bi gofo gofe ogeto ebi gofe shuuneyo gafini Malloone getone. Illa oogichi emiroone taacho ayeto, amocha gatigata, batte batte timocha beet shuune xaa'e muccoona no beqqeti xuuxoone ame goorochona batto akkaach, batte batte shuunecheti, shuunoochi moojjeteti ikkoota tunittinommona getone. Guttuma yiixiye maarena toba, noocho tunet shuune xaa'o nooch aallone, batte batte timmo gooro getone. Arooba ooge irtoocheno beeto. Guude qocoona, turizime yaabooch arooba. Are dechichi tunacha shuuno no kottetowaana. Shuunooch are yaabe shuunechina'o beetete. Yaabecho qoppecho beete arooch ga'a no immona kote xaa'o aallo. Du'acha maaxooch gacha michi cammo kotaabe. Ooge xuuxoonane no beshiito. Gubbe no wotta, ooge de'e gallaame ibaariyoona, qaabi reediyoona televizhiino Boonge gattooch besha'a. Arooche no wotta, goro ibaariyo gedditaana nooch beddit shuune xaa'o toonon. Ooge irte daggooch becha, ikko neexeta, ikko kote beeta, ikko kotechi tiichi ikko wotta kotii beenane, shuuno shuuna beeno beecheto. Kicoona ooge irtoon ye no beshiito. Geto hakke ooge irtoon beshiiya. Illa ebi goro ooge yaa'o yesha. Gabin moon ciina amaallochetiya shuuneeto bi tunittinommona. Are yaa'o waan qaxiriin yebeeto. Gottocheti jaa bich beddaha beetone iibetina'ona daggoona baccet qoppechina'o getochina guude qeejjoona maccoona shuunet shuuno galleti immone iteete. Illa ke akindoochena, hin gofo Kafishiishe televizhiino shigoona, guude taato gaannoona nebi gofe beetona. Shiichoochena, baqqa gaanno tuneba, teknolojiino hin televizhiino aadoono hanaach beeto mootun yaanon. Ooge daqqooch bishaggeemmoch shalligoyishe ne getona guude taatoona. Ooge konjo ima gofe beeto getona. Andi beeti gatiye aaxxoona. Shuuno neexi achi hanaach beddaana. Kenda qoci iqqo, andi industiri qiicena'ochi aaxxo. Eboshi moyina'o dewi andi bich bedda bech yeetaane. Bi neexet gizo aallone getona, goro aallone getona. Enda guude taato, guude finance, economy yaabo, hin Kafishiishe televizhiino ooge dabbo geddi betene hanaach bich beddito getona. Fi guude qeejje koore kexo, ebin dabbiqqi ebi baajatoon miqqina shuunit bi, Kafi qeejje koore kexone ebi baajatoon mito. Taach beetochina doono Asraatin gallato ta qaawi beeto, majammarooch shuuno ebi televizhiino kottooch bo gidditi qiiceeke moon atookkina areeno wodda ammooyoon bechiqqina ebi bechit booch gallatoon shakkiho. Bo kottiti hiinnoonane ebiich ooga darajjooch bebeddito. Illa and, guude taato immiti ooge koonje degoona, macco gedditi ooge iiqqo tunittinoona, goroo wotta bi yechiti yaa'oon toociyooch oogichi maaco kuxxi shuune gaata, halla aallocheti, bi noonona Kafecho bi shalligoon bi beshiyem ooge miidiye shuuno kotteti shuunena eti ikko illa hinaro bi tunittinommona. Ando arooche wa, ne getetemmo gofooch, biicho tunet gofoon hajjite. Ebiye gofo direyo kitaamitoch deyem gaacoon biriibeeti qoyte immechina'o, echet shuuno shitteta tooceemmone getona, qoodech kuxinawaane woddo boono quyoono tiijjitete. Software-o gette beetona, hardware-o gette beet mooyon kompiuteroch beemmommon, yeri gallete ba, bullichi degi yoona, men kompiutere hardware-o maachi qeppo gette moomon are mooyo ceennin yebuwa beeto. Illa maacich mooyon maac shuuniyo qaawi and. Iiqqo tunemmo maac shuune gaata baachi, ebiyo ashi giido, ceecho qaawiye ashi gaanno. Bare qaawi beet, ogooge kaamona beshiye maashinena'o qaawihete, meeti mooyina'o qaawihete, eboshin and ceecho qaawiye geton. Andi guude taatoona, shabaab de mindeno damba tunet gijjoone andi beet daqooch bechito getona. Tunebaani, andi guude taato ciiriyan shuunena'o beetete. Ibiye damba qocci in shuunon ciichocha sheero daggaache getona. Sheere dagge qayona andi beet gishishe mooyina'o beetete. Andi keesho keena, ciire mooyina'o, udoro, shaay shaay mooyina'o maaci daggoch beet mooyina'o beetete. Ibinona shalligooch geddi gene guude taato. Ibino shalligooch geddi bajato ichite getona. Andin moo diiro timmona, gubbi wotta guttine ciiche shuuno shuunemmone getona. Guude inde qejjecho doono Indaashaw Kabbadi boqoodona, qejjo qaaweeto bullin bi hakkiti wottoon gawaateemmo tunoono gettitone. Fi umiye diiddaarona keballa aashire miiliyoon bede woxxona shuuneeti gofoo tookki diireemmo tunoon tiijjit qejjechino. Ebi woguudoch ikke degoone itone. Baro baroyona Kafi Televizhiino ebiich beddaha beddeemmoch. Iibaareeti dubbeenona bare ciinnim kuxinono qejjechino galletitone. Shappeeno ceecheemmocho doyeeti dego waacheemmoch inde qejjechino doono Indaashaw Kabbadi wochoon beshiitone. Gofee diiree haanee na ochee noo kechemmonam. Direct Aid International gettebeet gallaame daaggech koco aafe dawiye gaacon Gebre Tsaadiq Shaayo ubbe hospitaaloocha imon kottite. Dawiye gaacooch tuneem shiiche qanno giimon Kafi guude iiwe yaabe wulleno doono Aklilu Asaf gettitone. Mihret Abiraanichi daakko beete. Batte batte decona meeti haddecha shoo daneto shuuneet macce daniye shuuno kuphita gawaate tochiye itone yaabe wulleno. Awudde oche qammi daggoochi no geddeti macce shuuraarkona, alle beegeti gaata, ikka humoye dambe, no guude ebaa fe iritona beeti asheenon, weyim ayin mora girdosh geti ta no beeti asheenon, gaddi dawe gaacon imoch, andi yaamoye shaashuuneeto. Ebich illa Direct Aid immiti ibeeti taateche tuniyani koco, no maccooch deggemmo taane iniye ubbe bi qiicona bi qoppechono yechi bi waato. Ebich hichi macce shuurare ke shuuro no shuunetina macco we mommon, noona boonona mashaamit kaattona. Macce shuurare ke shuuno shuuneton, ikkinoochena miidiyo gawcha shuuneete, harcho beddaha FM ona, wocho besheete. Kafe Televizhiino beddahana wocho takatatayon beshit kaatto beete, ebe maachootta montarbona kaameelo gaacha ana, wosaneet dubbeenooch qisqaaso no geddeti mooyino beeteete. Nooch beet koco no beddahana, dubbe beddaha, paarti kocono, taate kocono beddahana, wochono beshit kaattona wodde macco hanach waate. Dawiyo kotteet decona aafon kaapit qochon bariyo edaakka, tiraakome biiyona miixeetina ocho dawiye gaaco icheemmone getteete. Bi waat kaattona and shin ooge shiilloch gijja ana, bare shuuno shuuniyane and no beeto, waato bulla aafe gaddi dawe gaaco daneemmone geto akkiyaache. Waanno qaaweeto wondi ta getteti irito beeti asheenon bari ina, gadde gaace imoch, woyim dawe gaaco imoch hamme beet kaatteno beeteete. Ebin and gutte mooyine no bariito. Ikkinoochina qoppecho beeto tuneeti qoodooch, hini aafe moorecho baatuniya nommon, moorona qereeto baatuniya nommon, tiraakome biiyona waa beeti, ecero aafo maaco wotte ina, eedho wotte maaci dicci ina, ecerona boono aafo irite beetino, wossaneeti gooroye damba wotta boono aafo muccemmino, ciinooch mucceemmi asheeno wodde no beeti tuneeti qoodooch, ebino beddahana gonnono shuune be immon, hini waanne Direct Aid ibeeti kocoye daakkona, no guude daqqona ebi aafe harcho dammi shuune beeti qoppechino beeti tuneeti qoodooch, boono no ceeggare wa'ana, areeno wondi ta getti ecere gaddoon boono shuune mommon, wotta Direct Aidona waati, qoppechino bare kaattona, wondi waanneno bari beetinon boono shuune mommon, bari shuuno shuuna beetonone, ebich Direct Aid baatuniya nommon Orbis International Itophiya beddahana, and wondi ecerona irite beeti aafo biiyo beetin asheenoon beddahana, deggi qoppechon beddahano dejji ina, aroch kechem woxxon bulla qeri ina, no macco bi aafo bi ciinne mommon, bi hammi beet kaatteno beeteete. Ebich and no shuuna be shuunona and maadda qoppecho bari beet kaatto bari beete, ebi bariit kaattona wodde asheno, aafe mooro dicciti wodde asheno beemmo tunon beego akkeete. Dabbim goorooch aafe biiye dawe tommooch shuuniya yaame toono yaabe wulleno biriitone. Ando shagaan wodde asho beetone. Alle beeget kaata humoye dambe ashon shuuneemmoniyane no qaawito. And no macco aafe iritona wodde iritooche beeto. Andana amaadda ta ciinne mochena busho kenoona mechenon woyim indena nihon. Aafo aalletinon yaametinon yaabi bi waabeeti mooyo ta beegeto beete. Illa beegeto no macco wodde aafe iritona bi irite beeti mooyo beete tuneeti qoodooch. Hanach wodde asheenon, gaddi dawe gaaco aafo boono ciinne mommon tuni wotteto he damba, gubbichalla wodde asho bi iritona beebe gaata ame dego qaawihe na immon, wondi Direct Aidichi qoppechino tookkano yibbaateton, iiwe miinistero bedda tookkano yibbaate kaatto beete aafe dawiye, kuxo hin no guudooch aallone. Ebich ebiye gub, aafe dawiye kuxino woyim kifileno woyim kiliniko bi qeche mommon no echa beet kaatto beete. And hana shuuneemmo yaachina shartina shuune beeti aafe iritona beeti asheno, shuune boono wotteemmona irito beemmon xiishi'i, haddona no ariitoye gub, ebide goonooch woyim mono tunono iiwe miinistero bedda qaaro bigit kaatto bee tuneeti qoodooch, ebinno bulliyona kishabata shuuneemmone immi mooyone beeto. Ciiroocha bo beshit wocho beete. Ando waatane no echetino beegaata, deco bat yaacho sharto, hiyaashi mitto bedda bee tuneeti qoodooch, ando mulona womo boono qaawihe, atto beetone, qoppecho beetone, irito aallo tunon yeche beegatoch qaawiyo. Ciiroochena, gijjo qocheemmone immi, ikkikke maacha tiibeet wocheno beeteete, ebi wochooch no macceno dawushayete immi wochone ta beshiyeemmo. Ikke duudo qocheemmo yaallone. Minalbat mazaggaba beetonone mizgebecho balle biro gutte ballo ibiro bet, ibe coke bet asho beegaata, dawusho bi qaawiyaache. Konichono ikke duudo, ikke sumun ikke duudo koochono qoco qaawiyaache, hikkimino icheemmo naxona tunon. Bulle yeshone immi wocho beshiyoch. Shuchet Kaf Televizhiine dabbechino hanachish no ichet haneno bo shinshaheet haneno yaababe Mihret Maam yago geddet bareno qanayinon tookki ciirooch beddahana gallameego.